Te basse furlane, planure a nord dal mâr Adriatic, un timp la int si contentave di lâ a cjoli aghe di bevi intes solis o diretementri tai flums. Ma a San Zorç di Noiâr, za ae fin dal 1800, i citadins a podevin gjoldi la aghe di 13 pots artesians. I pots artesians, clamâts ancje pompis, a son dai tubos di fiâr plantâts par tiere sot, fin a cjatâ une vene di aghe che par resons di pression e vâs comunicants e ven sù di bessole. Al jere za un lusso, ma lis autoritâts comunâls di San Zorç, si lei intune relazion dal 1894, a vevin pensât di dâ ancjemò plui dignitât ai siei citadins, trasformant i 13 pots in fontanis publichis, dantjur une biele e solide monture in ghise. A San Zorç a 'nd varessin metudis cuatri, trê a Cjarisà, une tant a Malisane che al Tor, in chê volte sot San Zorç, po a Noiâr, a Vilegnove, a Zeline, a Zucule. In centri a San Zorç, alore, une des cuatri fontanis e jere stade metude devant dal zardin de contesse Andriani, vuê place Plebiscit. La fontane si le viôt ben in cheste cartoline postâl, ma ancjemò miôr intune piture di Otto D'Angelo, colezion privade. Cussì la fontane cualchi an fa, e cussì al dì di vuê. Cuasi dutis chestis fontanis cul lâ dal timp a son stadis spostadis, modificadis o eliminadis. Une altre e jere stade metude devant de famee dai Polentaruts. Il biel municipi che si viôt al dì di vuê, dal 1894 nol esisteve, e la cjase dai Polentaruts, alore, e jere pont di riferiment in chest cuest periferic. Cheste fontane vuê e reste un pôc smindude, che a voltis bute, ma a voltis no bute. Cun cheste monture, une tierce fontane e jere stade metude dongje la pese dal paîs. Al dì di vuê le cjatìn in principi de viuze tant diferente, ma ancje se ninine, la pompute e je drenti inte nice di un mûr. E une altre compagne e jere stade sistemade intor dal mûr dal vieri municipi di San Zorç, vuê sdrumât e deventât monument ai donadôrs di sanc. No reste che comentâ la biele fontane di vie Lovâr, cuntune monture in ghise che e somee fate fâ apueste par jê. No, no jere une fontane comunâl pensade e realizade dal 1894, ma a son plui di 80 agns che cheste fontane e continue a fâ la sô biele figure, ancje se vuê no bute plui. A Cjarisà, su trê fontanis, dutis cun cheste monture, ancje la relazion dal 1894 e conte che dome dôs a butin aghe buine di bevi. La prime e je in place de Fontane, rifate gnove dal Circul di Cjarisà dal 1994, par memoriâ i siei 100 agns di vite. La seconde in vie Emilie, ancjemò vuê usufruibile. La tierce, simpri in vie Emilie, cheste fontane, che e puce di ûf clop, frait. Aghe valutade no potabile. A Noiâr cheste fontane e jere stade sistemade inte plaçute dal paîs. La posizion vuê e je testemoneade dal citadin Edi Biondin, che gentilmentri nus ricuarde ancje il lavadôr sul cuar e lis cuatri fontanelis par lavâ, fatis di là de plaçute, ma vuê dut inesistent. A Vilegnove la fontane e jere stade metude dulà che il concitadin Oreste Pines, cun sens civic, nus mostre il puest. Po spostade te crosere lì de Madunute, vuê la pompe dal comun e je cheste. I viei di Ziline, al dîs Rino Sguazzin, classe 1939, a disevin che une volte la pompe comunâl e jere stade metude chi, in bande de vuê strade regjonâl 14. Ma al è di agnorums che la pompe dal comun si cjate in place de Forcje e, come che si viôt, e bute ancjemò ben. A Zucule la fontane e jere stade metude lì che si le viôt ancjemò al dì di vuê. A Tor di Zuin, in localitât Fornei, la fontane e jere stade metude lì dulà che e esist ancjemò vuê cheste graziose fontanele. Ancje a Malisane, dal 1894, a vevin metût la fontane che si viôt tal disen, ma jessint di aghe clope, in seguit, tal stes puest, e je stade metude jù une altre di aghe buine. Al dì di vuê a butin cuatri fontanis, dôs di aghe clope e dôs di aghe potabile, formant un complès artistic carateristic. E cumò, cence vantâ pretesis, o viodìn di altris pompis minôrs, ma che a àn vût impuartance storiche, e altris pompis plui modernis che atualmentri a servissin realtâts abitativis in forme coletive. O scomenci cun chês pompis che un timp a vevin svolt cun onôr il lôr compit, ancje se cumò a son intal mieç dai cjamps aparentementri inutilizadis. Pe campagne dal Tor, la fontane che si cjate tal Prât Taront, a so timp e servive ancje la cjase dal Bant e dutis chês altris cjasis di vie Famule, vuê inesistentis. Dongje dal bosc Ronc di Sas, o cjatìn ancjemò la pompe de Solmari. La pompe de Nautiche Marina San Giorgio in zone industriâl. La pompe de Societât Sportive Nautiche San Zorç, in Planais. La fontane dal Borc al Soreli in vie Coronis Alte. La pompe dal Borc Fiorito di vie Adrie. La pompe dal Borc Aurora di vie Top Wasserman. La pompe dai Giai. La pompe dal Boscat di Sot, o Cjasâi Pantanali. In place des corieris che e furnìs di aghe il centri intermodâl e lis associazions culturâls che a organizin fiestis popolârs intal ex zardin de contesse. La fontane dal monument de vuere 15-18, progjetade dal artist Gigi Di Luca, in place dal municipi. La fontanele de Glesie Viere, vuê suiade. La pompe di vie Roncs. La fontane di vie Palade. La fontane di vie Borc di Sore. La pompe dal condomini tal parcheç di Viâl Europe Unide. Lis fontanis dai condominis Alle Fontane di vie Stazion. La fontane dal zardin public Amiral Canzian. La fontane da contrade di vie dal Sâl. La fontane dei Sereti in via dell'Istria. La pompe di via Foscolo. La fontane intal parc de Mote di Fughin, vuê dismetude. La fontane dal cimiteri di Zucule. Lis pompis des cjasis Fanfani di vie Taiament. Altris pompis, ex privadis, vuê urbanizadis in place Doi di Mai. Par completâ il cuadri storic locâl, al è just ricuardâ ancje i artesans locâi che a partî dai agns 30-40 dal secul passât a batevin jù pompis. A San Zorç, di fat, a jerin i fradis Bollis e i Cjarutins e i Polentaruts. Cheste rassegne di nons e di fontanis, plui o mancul storichis, che a àn servît di aghe par tant timp la comunitât di San Zorç di Noiâr, nus fasin sperâ che lis autoritâts regjonâls si convincin che lis pompis no son stadis, ni continuin a jessilu, straçariis di aghe. Ancje se cualchidune e reste dismenteade in cualchi cjanton, no tocjâle. No dome e fâs part de nestre storie, ma e continue a regalâ chel habitat deventât indispensabil pe vite des besteutis dai nestris fossâi. A son deventâts reperts archeologjics, ogjets sacris. Lis pompis alore van salvadis, no sieradis o cimentadis. La storie no va eliminade, ma va conservade in ricuart dal nestri plui o mancul gloriôs passât. Mandi!